ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓙ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓹ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓢ ꓢ ꓡꓳꓹ ꓬꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓚꓰꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓢꓷꓸ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓣꓳ ꓪ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓧꓪꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓸ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓡꓲꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓛ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓞꓰꓹ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓾ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓖ ꓕꓲ ꓖ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓯꓹ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓖ ꓑꓶꓸ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓜꓲꓻ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓐ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓛꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓣꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰˍ ꓢꓲꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓳꓼ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓗ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓛꓳ꓿ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓚ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓛꓬꓻ ꓢꓷꓸ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓛꓬꓻ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓢꓲꓽ ꓕꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓛꓳ꓿ ꓕꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓛꓶ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓬꓻ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓦ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓦ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓰ ꓢꓷꓸ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓗꓳꓹ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓓꓰꓽ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓽ ꓐꓶꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓢꓳꓼ ꓢꓷꓸ ꓣꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓬ ꓢꓽˍ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓔꓬ ꓢ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿